Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikde 19, 3 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita da·alni adita salrangni gisepo na·simangna net dongjani gimin tariatna gita man·jaha. Jemangan da·alo na·simang angni formulako salanti ra·engachim, da·aloni ra·na gita man·gen mo. Ian 10 tarikonin anga na·simana videoko tariatna man·jajok. Netrang namja aro anga wifi-rangba ra·jani gimin na·simana netkoba tariatna gita man·jamo. Jeba ong·bo anga da·aloni gital dake na·simana tariatenga. Jemangan angni formulako na·simang ra·na sika ra·na gita man·aigenmo. De, da·alode, da·alni isaprangko on·na skang, mijalni resultko bang·gija nipilatna, mijalode first-o beta kal·ana. Pial number kal·amo, mijalode 22 kal·a. Mijalode man·genchim bang·bataan anga na·simana 22-ko tariataigenchim mo. Angni isapo tip top dongachim mijalo. Aro second-ode na·simana 05. Net dongjani gisepo na·simana mijalode man·jajokmo. Adita salrango na·simang basakobade number, basakobade ending, basakobade house man·genchim. 10 tarikonin anga na·simangna resultkode mijalosa namen nipilaijokmo. Ia nipilora na·simangna namen kal·achim ia batanggimin salrangoba mo. Haida basaobade number man·genchim, basaobade house ba ending dakebarangba man·aigenchim. Na·simang ra·nakode da·aloni gital dake ra·na gita man·aigenmo. De, gimikan namtokengama? Angaba na·simangna pangna video tariatgipaba nampaengamo. De da·ode, jemangan na·simang da·alni isaponiko house ending-rangko ra·na sika, ra·na gita man·aigen. Da·alde na·simangna angni formulaoniko house ending bikote man·ako na·simangna skanggipa on·chengamo. Da·alni house-de Da·alni house-ode anga na·simana. Anga 8-ko man·a ne. 8-ko man·a. 8-ko man·a. 9-ko man·a. 8 aro 9, ending-de, ending-ode na·simana 7 man·a. 8-kon man·taiamo. De, da·ode na·sima jemangan da·alni bako house aro ending-rangko na·sima ra·na sikachim, ra·na gita man·gen. Da·alni house-de na·simana 8 ming 9-ko man·amo. Ending-de ian 7 ming 8. Jemangan house ending-oniko tari kal·a na·simana ming 12 guti gapjawa, skangba na·sima uniko 89, 98 dake kal·bo. 89, 98, 78, 87, 79, 97, 88, 87, 78, 98, 89 mo. Iano na·simana ming 12 guti ong·katjawa. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gita man·aigen mo. De, da·ode, da·alni isapode na·simang house ending-oniko tari kal·nade ian ming 12 guti gapjamo. Jemangan uniko house ending-oniko guti tari kal·a, na·simang tari kal·na gita man·aigen. De, da·ode, da·alni pangna on·rongbaenga gita mijalon pial number-de kal·a, indiba na·simang normal-o kal·na gita man·gen. Anga pial number na·simana basakobade salgniba joljol kal·aiamo. Da·al pial number kal·akode ra·sibal. 44, 66, 66, 77, 33, 99. 99. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen ne. De, ripengrang, unikode na·simana ia 77ko on·atenga. Ia 66ko on·atenga. Jemangan pair numberko na·simang kal·na ska, kal·na gita man·gen. Ia pair numberkode anga na·simana mingbonga select ka·e on·atahamo. Da·ode, jemangan na·simang direct numberko ra·na ska, direct numberko ra·na gita man·gen. Da·alni direct numberode mingbonga select ka·e ra·benga. Da·alni direct numberode betakona 6 houseoniko select ka·e ra·bengane. Da·alni direct numberode 62, 64, 64, 68, 68, 60, 69. Iako ra·e nibomo. De, ripengrang, unikode na·simana angni isapni gita ia 69ko on·atenga, ia 62ko on·atengamo. Jemangan ra·na skachim, ra·e nibomo. De, bon·kame hit numberkoba anga na·simana da·alni gisepo ra·benga. Jemangan hit numberko kal·na skachim, kal·na gita man·gen. Da·alni hit numberode, jemangan hit numberko kal·na ska, 3 houseoni kal·e nibomo. 37, 35, 31, 30, 36. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang, unikode angni isapni gitamo ia 37ko ra·e nibo, ia 35ko ra·e nibomo. Jemangan ra·na ska, ra·ebojok. De, da·alni videode rangan, jemangan na·simang isapko ra·na ska, ra·ebomo. Da·ode anga jumangko sualatna, jumangko aganatnamo. Mija attamo angni jumang nikgipade, da·ode saksa mande me·asa, sa·rara namen apalbea, ia sa·ra name apalgipao biara kodalchi ia sa·rako bakrokengamo, sa·rako bakrokenga. Ia saksa mande me·chikma ia amika pagipaan sa·rakoba name bakroke sile sile bakrokna gong·ade ineming aganengamo. Da·ode na·sima iako pi·ra·e nibo. Kodalde 7 ong·gen. Ian gonggonge bakani gimin na·simana 2, 3 re·gen. Na·sima 27, 37, 73, 72, 27 dake ra·bo. Aro ian mandeko chanide na·simana mande me·asade 6 re·gen, 67, 76 dake ra·bomo. Kodalde pangnan 7 re·ronga, na·simang 7 ending, 7 house dakeba ra·na gita man·genmo. Angni jumang nikani gita na·simang ra·nakode ra·e nibomo. Pangnan jumangko kal·ode na·simana 67rang kal·naba donga. 67 aro 63, 63, 37 dakgiparang kal·naba dongamo. Je, de, na·simang jumangko pi·enakode pi·e ra·e nibo. Anga na·simana jumangkode rongtale nikamo. Ia jumangko nikade seng·na chichipak na·simana jumangkode nikamo. Jemangan jumangko pi·e ra·e nina ska, ra·e nibomo. Ia sa·rade na·simangna, sa·rade gitchaka, sa·ra gitchakani gimin haida 8 re·genma, na·simang 8koba kal·e nina gita man·gen. Kodalde pangnan 7 re·amo, 87, 78, 67, 76 dake ra·na gita man·gen. Jemangan jumangko ra·na ska, na·sima ra·e nina gita man·genmo. Ian 67, 67, 76. Ia manggni. Aro 87, 78, 78mo. Ian dake ra·e nina gita man·gen. Jemangan na·simang jumangko pi·e ra·e ninakode inesa aganatasa ong·aia, jemangan isapko ra·na ska, da·aloni ra·na gita man·genmo. Pangnan anga na·simana videoko tariatachim, deba netrang namjani gimin, da·alonisa tariataenjok. Jemangan da·alni gisepo na·simang ra·na ska, ra·na gita man·genmo. De, da·alni videode rangsan nisoba sakantikon mitela.